Амма дов цуцуяз абулеб жо, цинги радал суфияв лъугьарав къаседалейила, цинги дов мажнун лъугьулин абулел жал, гьеб тӀабгӀалъулъ, печатазулъ ругел ошибкаби рукӀул. Ла абулеб жо тӀаде жубаниги, тӀаса нахъе бусаниги, лъугьула гъуба хатӀа. Гьанже ШафигӀияс гьеб кин абулеб? Абизе ресго гьечӀо ШафигӀияс. Кин? ШафигӀияс диваналда хъвалеб бугелъидал, فقيها, мун факъигьлъунги вукӀа, وصوفيا, суфиявлъунги вукӀа, мажнунилан хъвалеб гьечӀо. فكن ليس واحدا, цуяв вукӀугейила, факъигь суфияв гьечӀого, суфияв факъигь гьечӀого. وإني وحق الله إياك أنصح, Аллагьасул хӀакъалдалъун жив дуе насихӀат гьавулев вугила. فذلك, дов факъигь, قاس, дов вугила ракӀ къусарав чи. Цинги Закариял Ансарияс абухъе, тӀарикъаталъул агьлугун дандчӀвачӀев гӀалимчи вугила нах бахичӀеб цинги панкъ гӀадинасев чи, вакъвацарав. Гурищха? Гьев вугила قاس لم يذق قلبه تقى, Аллагьасукьа хӀинкъи щиб жо лъаларев. Амма гӀелму цӀаличӀев суфиявги, диналъулъ бичӀчӀичӀев, وهذا جهول, гьав жагьилав, كيف ذو الجهل يصلح, кинила жагьилчияс жо лъикӀ гьабулеб. Гьеб буго ал-Имаму Маликица абулебги гьеб буго, ШафигӀияс абулебги гьеб буго, амма дурагьаниса русулел жал гьеб ккола чӀанда хъурулеб жо. ЧӀанда хъурулеб жо. ЧӀумалги тӀамун рукӀарани, гьаб 90 годаласа жакъалъизегӀан чанго чи, рехсун Аллагьги, гӀадада чангоясул эбел гӀудилароан. ГӀудиланде? ГӀадада гӀудилароан, лъигӀве гӀударай. Бинанщутаха, хӀага бетӀералъулха. Дин гьабизе гьукъула, гьабда гьукъула абунги абула цуцуяз, гьавщинав гаргадулев дун, дун жиги лъицаго гьукъичӀо. Вачун жанивги тӀамичӀо, тӀамун ватани? Я, гӀаксалда чес кьула, милициялъе щварма гъоз чес кьула, больницаялъе щварма гъоз чес кьула. Гурищха? Цинги гъоз чес кьула. ГӀадамал гӀадин хьваде, расги жо букӀуларо. Жакъа къуялъ нилъ букьухъе риччан тунук. Ункъвалда щуалес умни жани Хасавюрталда лъутара заман тӀаде участковый кӀанцӀун. Жакъа жиб-жиб бакӀала мажгит буго, щиб нилъее къварагӀараб, барзе таруйлу, барзе лъалиби? Я, барзе таруйлуго, гӀарац цӀикӀкӀун, муму цӀикӀкӀун буго. Мадрасалда цо лъагӀел бачӀав, кӀиго лъагӀел бачӀав чи вукӀула, къвалакун СахӀихӀ Бухариги хӀадисазул бицулев. Машалла, гӀадада хвана ШафигӀиясул заман, 18 сон Гьузайлазда гьоркьоб барав, гӀараб мацӀ лъазабула. Гурищха, къурайшияв вукӀигун цадахъ, гьадагӀан учузго лъазе бевулеб букӀараб мацӀ. ГӀабдал вуго кив вуго инчӀевха, бичӀчӀанищ дуда, гьев гӀабдаласда хадуссен тӀеле цуцу гъосда релълъарал каталги рукӀула. Ще, цо махӀ рекъон ккунха, данде ккун. МахӀ рекъон ккун. ЦӀалдезе ккеларищ, вацал? Ккелари. Яги цуцу гӀоло гӀараб улкаялде, цо Сириялде, цо Египеталде. Сириялде аравги дова вукӀула гьуцӀу бичулев, цинги дураса машинаби угнат гьарулев анве, гурищха? Цинги Египеталавгоги цуцуяв вукӀула дова туристалги рачун гидлъи гьабулев, дозул къватӀул гӀараб мацӀги лъазабун, щулан кланилин вачӀула жайизабаз бетӀер гӀадал гьабизе. Машаллагь, гурищха? Гьаб исламияб диналда жаниб афера гьабун чиясе талихӀ кьоларо, къиматги бахъуларо, тӀухьдузда хъвалеб гьечӀеб жо букӀеблъун гьабизе лъугьун чи къватӀив чӀвайила. Цинги гьелъ диналъул тӀалаб гьабуге.